Nogwu. Do usdi hia, Lucille? Nvda disesdi. Do usdi nvda? Do usdi kalv? Unadetiyisgvi. Atse elisdi. Atsehi. Kila asdugisdi. Tsadulihas dilsdoydi? Dilsdoydi elisdi. Squisdi tsudalehnvda, tsunadalehnvda, analsdayvhvsgv. Do usdi astvdi? Dalonige unasdetsi. Nole nuna. Nole gadu uganasda. Gadu uganasda agia. He's gonna. Nigada gadu uganasda gowast. Tsudalehnvda gadu uganasda squisdi. Hiwata hia. Nole udgi unvdi, udgi stani. Hia na wahuhu. Nole tsisqua usdi, tsisdu. Tsoini. Tsula aliheliga. Wesa. Ani una de iyusdi aditasdi. Analinoheha gili. Ani unodena. Ugatosdi gadu uganasda. Na dasuyagi iyusdi ugisdi gadu uganasda. Anae un ijilta i, tska i. Unadetiyisgv uyelidi. Un dona ist nahna, tsoini, Tsani dona, du nahyatsa. No, dai ni. Tsisdetsi gasgilo uskila. Analinoheha. Saloli. Yona ani galiha.